Yoh ba pi ma slip mo ni thaw. Tæ mut hawa thlep phi wan wan, hawa lum phi no no, ramar mo. Tæ mut khlem tip i yong thaw ini thlep phi. Nadooh i por wa rim, da tip iwa phi, nei por chi por i pynbait put i. Kani ka thaw man ka area yong ka chnong Wataw. Tæ liang phi ya leh pyrchah phi nei por chi por. Tæ nga na liang i, na liang ka chnong Wataw, i wan ini u pynsangeh i phi ma. Tæ nadooh myntu toh u sangeh mo ini, kan pu em jingpynbait ka chnong. Tæ nadooh myntu jingmut man phi toh u sangeh phi, pynlang phi tiar yong phi, u sangeh phi. Ma i wan ini na liang ka chnong Wataw. Lada em mut kat wa em iwa thlep mo ini leh, em wan i u pynsi. I wan ini u khana phi em ka chnong Wataw, wa ini toh area yong ka chnong Wataw. Tæ phi ngait skhem iwa phi u sñiawthooh phi ini, pynlang phi tiar yong phi, mo hoi u em ka jingyaleh pyrchah phi. Tæ kata donhi na liang i, khnang wa u em ka bha ka miat, kan pu em ka jingpynbait. Ha, yei bha, na liang ka chnong Wataw i kwah i u em ka bha, hynrei phi toh sangeh phi nadooh, ku khnang i u poi sangeh. Ka liang yong i, ka chnong Wataw, ini da wan i ha kani ka thaw toh ko pyrtuit lyngkan tariang, wa wan pynsangeh ya ki bru kiwa tah mo ha kani ka thaw. Hei wa man leh kani ka thaw man ka thaw yong ka chnong Wataw. Tæ na liang i da ong i kiwa u sangeh ki u tah ya ini mo yong ki. Hei wa yoh da bun ini pynjulor. Tæ kam ka sur yong ka chnong hi, waroh i wan i leh wa pyrchah ya kani ka thaw. Ha, da yoh u ya klam wa ki, da ong ki da em i ka kot. Hynrei, chem iwa kani ka thaw toh ka thaw kawa ka District Council ka pynlait kot ko, i ong ya kani ka chnong Pynurkba, ha pyrdi ka jingpyrchah yong ka chnong Wataw. Hei wa yoh iwa ha ka 11 tarik u bnai wa 3 2020 dang poi ka chithi cha ka chnong, neibynta u leh i ka survey ya kani ka thaw kawa ka Pynurkba pan register ko. Hynrei, na liang ka chnong da wan mih ha ini ka sngi. Bad hadien wa wan mih i ha kitu ki tarik, na liang ka chnong da chem iwa ka jingthaw ini ka thaw toh da man chapoh u sam yong ka chnong. Tæ da buh i ya ka objection ha jingtoh ini ka thaw. Hynrei ka jingyaklam ha pyrdi ka chnong Pynurkba wa ka chnong Wataw lai ko nei por chi por. Sñiawsih u yoh wa ha u snem 2023 wa kani ka chnong Pynurkba yoh i ka kot yong ka. Katkum ka notification yong ka tarik 6 tarik u bnai wa 3 2020. Hei wa pynyoh wa ka survey dang lai ka chakhmat kat wa ka kot wan manda lait ka chnong Pynurkba. Tæ na liang i, i kynnoh i ya ka office yong CFO, wa ini toh ka wi na ka jingleh buit toh. Ka wi na ka jingleh kawa u claim jurbor ya kani ka thaw yong ka chnong yong i. Tæ wan ini sngi wa pyrchah jur ya ini, bad na liang i, i ka khubor kawa clear ya ka office yong CFO, wa u pynsangeh, u pynduh pyndam chisyndon ya kani ka kot. Neibhah kani ka thaw man ko kawa da ya klam nei por chi por, bad ki rai kawa bun, na liang yong ka, i ong ha ka office yong CFO, da yoh iwa ki rai kawa bun toh u manda ka jingmynjur lang. Tæ sñiawsih u yoh wa khlem ka jingmynjur yong ka chnong Wataw, ya kani ka kot da pynlait cha ka chnong Pynurkba khlem ka jingmynjur yong ka chnong yong i. Ini kyntien, khublei chibun. To heini por pynpaw ka jingsngewsih kawa khro wa ha jingitoh wa kani ka kam put kam sam wa hapyrdi yong i kam ka chnong Bataw wa ka chnong Pynurkba. Hapyrdi ka jinglai luti kiwa bun tylli ki snem wa ka District Council ka jingyachem jingmut ya ar tylli ki chnong na liang yong i kam ka chnong Bataw. Ha ju i por na liang chnong Pynurkba da pyrchang i u ya pynbait pynsut ya kani ka kam kawa sah teng u man kynrum kynram ha jingitoh u put u sam. Hynrei pynpaw le ka jingsngewsih kawa aban ya ki kyntien kiwa u waheh chnong da pynsngew wa na liang yong ka office yong CFO ki da leh lyndet ki ya ka kawa i kam ki nongchong chnong yong Bataw ha ju i por kam ki nongyalam kawa i da lai luti chi kattu ki snem kiwa dep. Pynyoo ka District Council ka da leh lyndet kawa da pynyap ka ya ka kot yong i, ka register khloo yong i, kawa da yoh i nadooh u snem 2008, kawa da skhem ka nongrim i. Katkam ki put sodong kiwa ki waheh warim da buh ki ya kani ka thaw man kam ka thaw rep thaw khih yong i kam ka nongchong chnong Bataw. Tæ yaleh ka District Council wa pynyap ka ya kani ka kot yong i khlem ka nongrim, ha jingskhiat ymtoh pynyap ka ya kani ka kot yong iwa ka toh bichar ka. Wa hadien wa da pynyap ka ya kani ka kot yong i, yaleh wa ka khlem da ka jingtip kawa paka lane khlem da ka jingem yong i kam ki nongchong chnong kiwa u ya pait ya u put u sam wa pynlait kot ka ya ki Pynur ha uni u snem 2020 ma? 2020 katkam ka kot yong ki. Pynyoo pynpaw i le pynsngew ka jingpynrem jur ya ka office yong ka District Council, kawa pait da u Chief Forest Officer ya u CF Blah ya kani ka jingleh yong ki. Le, na liang yong i kam ki nongchong chnong ha ju i por kam ki nongyalam yong ka chnong wa pynrem jur i ya kani ka jingleh sop sop lane yoh ong ka jingleh tuh chibynta yong ka District Council. Wa dawa i le ya ka District Council wa ya kani ka kot yong ka Pynur toh pynyap i khnang wa yoh pynbait i da ka wi tawan kawa ya hun lang i pyn ar. Wa ha ju i por wa kyntu le ya ka elaka wa toh u pait ya kani ka area ka yong iwa u lai ki ha ka luti kawa ya mon wa kawa ya ngait lang i pyn ar liang mamla yong i da ki chnong. Du kani ka kyntien, khublei shibun. Shisien biang, ha ka 10 tarik u bnai September 2024, da em ka jingyalang ha ka office yong CFO. Ha kani ka sngi da chim i ka rai wa pynkup bor biang ha ki ar chnong, ha ki waheh chnong em ka jingya pynbait pud, da ka jingya hun lang. Hynrei na liang i kam ka chnong Wataw, katkum kani ka rai, ka hukum yong CFO, da thoh chithi cha ka chnong Pynurkba wa u ya pynbait i ya uni u pud da ka jingya mynjur lang yong i ki ar chnong. Hynrei ha ka 18 tarik uni u bnai da yoh ya ka jubab na ka chnong Pynurkba ki ym kwah ki u ya pynbait ya uni u pud u sam le bha ki da em ki ka kot. Nga na liang nga pynrem le ya ka jingbym sngewthuh yong ka chnong Pynurkba. Heiwa i kat kitu snem wa da dap chidien i lai luti iwa u bin u ya klam sngewthuh ya ha jingitoh wa ini ka thaw lai ym i wan wan ka kynrum kynram. Hynrei da kawa ki phah i ya kani ka jingpynkut ktien pynpaw wa ki ym em kheiñ snep ki ya ka chongsuk ka chongsaiñ, wa ki ym em u kwah kiwa em kata ka jingyahun hapyrdi yong i kam ki ar chnong. Neite daw ban se kam ka chnong Wataw kawa ju em, kawa em ya kani ka kot, ya kani ki thaw sodong yong kani ka thaw, i wan iwa u pyrchah, wan iwa u pynsangeh ya kani kiwa khih ha kani ka thaw. Heiwa kynmoo ya ka register kawa ka chnong Wataw ka da yoh ka, heiwa pynskhem de ya kani ka jinglong tre yong i ha kani ka thaw. Hynrei ka District Council da chim kawa pynyap ya kani ka register yong i. Heiwa na liang yong ka chnong i mut i yow bha u miat i ong i bin u i lai kata ka jingya klam na i por si por. Hynrei pynban na liang yong ka chnong Pynurkba ym kwah de ya ka jingya sngewthuh jingmut i. Tæ nga phah ni ka khubor kawa che cha ka chnong Pynurkba bad kamjooh cha ka District Council wa ya ka office yong CFO wa u chim phi ya ka luti. Kammon u ya kam biang ini ka thaw, lada phi kwah phi ka chongsuk chongsaiñ. Na liang yong ka office yong CFO, kyntu jur i, lada phi ym chim phi ka wan ka wan action pyrchah ya kani, lada em ka wan ka wan ka jingjia wa sngewsih na liang yong i kam ka chnong, ym ye u kit khleh, u kit khleh na liang phi ka office, wa pynlait kot hapyrdi ka jingpyrchah yong i ka chnong Wataw. Dini kyntien, khublei shibun.